Торжествоэз бӧрсянь, кӧдна вӧлісӧ чулӧтӧмӧсь неӧтпырись, Белоевоись челядьсад уджаліс нач недыр. Ӧні сія вились пӧдналӧм. Причинаӧн эталӧ лоис вӧр-ваалӧн аномальнӧй явленнё. Видзчисьтӧм шер, гымалӧм да вына тӧв колис челядьӧс крышатӧг. Произошло ЧП. Где-то 16:30 поднялась большая туча, пришла, и Белоево прошёл ураган. Повалено несколько деревьев. Пострадали личные подсобные, личные дома у жителей села Белоево. И самое страшное, у нас была сорвана кровля с нового детского сада села Белоево. Медстрашнӧйыс вермис бы шогмыны, ежели кинкӧ челядь коласісь доймис. Белоевскӧй челядьсадісь сотрудниккез ӧнӧдз оз вермӧ кокнита ловзисьны шогмӧмсянь. На сегодняшний день у нас списочный состав 150 человек, но посещает фактически 120, в пределах 130 детей ежедневно. И то, что, вы знаете, это ужасающая картина, просто нет слов. То, что новое здание снесло крышу, я боюсь, что просто такой сезон, что родителям некуда детей девать. Вот эти 130 детей, где они будут на сегодняшний день? Мы закроемся, а отказали детей. Вежӧртана, мый уджавны этшӧмыс бӧрсянь кытчӧдз оз туй. Крышалӧн кровля разьӧм. Лэчыт тӧв чапкаліс профнастиллісь листтэз садик гӧгӧр и отирлӧн карчйӧррезӧ. Татьяна Лесникова сэтшӧм козинсӧ ас огоречын некыдз эз видзчись. Меным на работу позвонили и висьталісӧ, что садикись крышасӧ нуӧтӧм, и перво висьталісӧ, что соседыс огородын. А потом ме соседкакӧт созвонитіся, меным висьталісӧ, что менам огородын быдӧс. И ме вӧлись кайи, ачым видзӧтны понді. Но а асланыт хозяйствоыс тоже пострадало мыйкӧ? А менам огородас быдӧс, картошка вон, лук вон, быдӧс, это плита эз ызда. А мый шогмас, оз шогмы, придётся сідз овны годсӧ. Шогмӧм чрезвычайнӧй ситуация перыта ӧктіс КЧС. И поселениелӧн веськӧтлісь, и районісь образованиелӧн управление сьӧрті юралісь оперативнӧя кутчисисӧ примитны мераэз. Вот ураган, который сорвал 250 квадратных метров крыши, понятно, что надо оперативно покрыть. И пока объявили на завтра выходной день, садик закрыли, а наша задача быстренько это все уладить и начать как бы нормальный режим работы садика. При сдаче, когда вот сдавался объект, все было учтено, ведь прошли проверки и никак такого не ожидали, да? Нет, конечно. Но сегодня выяснилось, что обрешетка крыши закреплена на гвозди 90 сантиметров. Понятно, что это нарушение. Гажтӧм и челядьсад пытшкын. Кык группаын ва. Потолок виялӧ, стенаэз вылӧт котӧртӧны шоррез, а джодж вылісь зимлявны сійӧ нельки оз ештӧ. Ӧні быдӧс эта вачкисьӧ уялан места вылӧ. А эд видзисӧ строительство вылӧ 121, 121 миллион руб. Петӧ, мый деньга пондас ковны и ӧні. Ущерб кытчӧдз лыддьӧм 300 тысяча руб вылӧ. Вежӧртана, мый проектын, кӧда сьӧрті строитісӧ, эмӧсь уна сорасьӧммез. Вӧр-валӧн явленнё мыччаліс эта вылӧ. И кин ӧні пондас видзны быдӧс эта понда ответ, висьтавны сьӧкыт. Эд аркмыны вермис бы мый и не думаліс. А челядьлӧ и нылӧн ай-маммезлӧ кольччӧ дзир видзчисьны, кӧр вились осьтасӧ Белоевскӧй детскӧй сад. Ирина Бату, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.